Jaczima drãdżima lékama stôri Michôł lékòwôł Remùsa. Złi dëch mie òdstąpił, ale długò wiedno patrzôł jem òdemkłima òczoma, leżącë w łóżkù, w cemną noc, nim òczë mie zamknął spik. Co rôz brała mie ògrôżka takô, żem wstôjôł z łóżka i nocą wanożił pò òbòrze. Tej za witro mie òłów leżôł w gnôtach. Marcjanna, czej na mie wezdrzała, wiedno sã òbrôcała plecoma. Tedë jô wiedzôł, że ji sã cãżkò robiło. Kôzała mie òna wiedno pò òbiedze òstac i miała dlô mie różné przësmaczczi. Ale to sã na nic nie zdało, bò jem schnął, jaż ze mie le òstała ceniô. Wszelkô òchòta mie òdstąpiła, a czej jem ùsôdł w czeladny na zydlu, tom mógł gòdzënama przëzerac sã zégarowi, chtëren tam pòłikôł czas, jak długòm le sã wdarzëc mógł. Tej jô so gdze rôz pòmëslôł: A czedë të mie, stôri zégarze, wëbijesz mòjã gòdzënã? Gbùr mie robòtë nie dôwôł, le Môrcën i Michôł za mie wstąpilë, a jô le jim pòmôgôł, bò kòscë mòje wëzbëłë wszëtką sëłã. Tej mie bëło wstid, że bez robòtë jém gbùrsczi chléb. Jednégò wieczora, a bëło to we wilëjã swiãtégò Jana, pòszedł jem sobie do chałupë Michałowi. Tam Marta scanë stroiła lëstoma klonowima tak, że òbrazë swiãtëch wëzérałë jak ze zelonégò lasu. Michała nie bëło, bò z Môrcënã seczkã rznãlë, a knôp jim nakłôdôł. Pòchwôlił jem Pana Bòga, a òna, widzącë, że to jô, nie przerwała sobie robòtë, le rzekła: Sadni, Remùs, tatk wnet przińdze. Tak jô sôdł, bò nodżi mie długò niesc nie chcałë, i patrzôł w òdżin na kòminkù. Wiãcy më do se nie mówilë. Nie za długò przëszedł Michôł, a jak mie ùzdrzôł, rzekł: Witóm ce do naju, Remùs. Mało czedë ce terô widzã w chace. Cëż të sã stôł taczi bùszny? Ale smiôł sã przë tim Michôł i mie klepôł pò remieniu. Dzysô nie bãdzemë spiéwelë, mówił, le mądrą gôdkã kôrbilë. A wiész të téż, że ta noc, co jidze, je nocą cëdów? Bòdôj, że tak. Pò prôwdze, rzekł Michôł, dzysô w nocë paproc mô żëwi wãdżel przë kòrzeniu, a pëszny kwiat na wiérzchù. Chto ten kwiat naléze, a wãdżel wëkòpie, ten mô klucz do nôwiãkszégò szczescô na swiece. A szedłbës të dzys szëkac wãgla i kwiatu paprocënégò? Pò cëż mie szczescé, czej jô i tak ùmrzec mùszã. Tak të nie gadôj. Wszëtkò w mòcë bòsczi. Kòmù namienioné, tegò nie minie. Na mòjã ùdbã të jesz zaspiéwôsz na mòjim pògrzebie. Broni Bòże, żëjce jak nôdłëżi. Nie bãdzemë sã spierac. Rzeczë mie jedno. Béł ce czedë gdze w żëcu strach? A czej jô szukôł w pamiãcë za strachã, òn dopòwiedzôł: Jô mëszlã taczi strach, że ùrzasniãcé jidze jak zyb jaż do wnãtrznoscë. Jô so tegò tak nie ùwôżił, ale òdezwôł: Kąsk jô sã pò prôwdze ùrzasł, czej przed latë nen strôszk ze szczëtowi jizbë wëbùrkł i jął gòspòdarzëc pò òbòrze. Tu òni z Martą na sã wezdrzelë, ale nie rzeklë nick. A tej jesz mie skrë szłë plecama, czej mie nieprzëjôcél pòkôzôł nen gózdz w scanie i kôzôł sã pòwiesac. Ale strach to wierã nie béł. Jô wiém, że jes të òdwôżnégò dëcha, Remùs, ale że të ni môsz strachù, to szkòda. Bò wejle, czejbë ce tak prôwdzëwégò strachù mógł nagnac, to bës të mòże i wëzdrowiôł. Na mòjã chòrosc léków ni ma. Tak të mëslisz w twòjim głupim rozëmie, òdrzekł Michôł. Tej pòmeditowôł kąsk i tak pòwiedzôł: Nie pòsłôłbëm cebie tam dzysô, bò bëm sã ò ce strachôł. Ale to cë rzekã, że tam na zómkòwiskù dzys sã dzeją taczé rzeczë, żebës òd ùrzasu mógł smierc dostac. Na to jô rzekł: Czej chcece, to pùdã. Nie pùdzesz, chòcbëm ce miôł ùrzeszac pòstrónkã do płotu, bò jô nie chcã cebie miec na sëmieniu. Bëlë taczi òdwôżny, co szlë pò wãdżel i kwiat, ale za mòji pamiãcë ju nicht sã na to nie dôł. Mòja niebòszczëca matka òpòwiôdała, że jednémù tam skrącëło głowã w tił na plecë, a drëdżi stracył rozëm i wiedno le pòwiôdôł ò wiôldżim dżinie z łiszczącyma kłama, chtëren òd jezora rzéką pòdpłënął pòd zómkòwiskò. Jednémù bòdôj ùdało sã ùcec, ale to gò gòniło jaż na Òbòrã. Tu òn sã skrił chiże do stodołë i za sobą zatrzasł wierzeje. To gò retowało, bò wierzeje sã na krziż zamikałë i bielałë sã na nich trzë krziże pòswiãconą krédą pisóné. Ale òn nigdë pòwiedzec nie chcôł, co òn tam widzôł pòd zómkòwiskã w swiãtojańską noc. Na mój głupi rozëm jô so tak mëszlã: Żelë Pón Bóg na stróżã tegò môla pòstawił strach, to pewnie nie chce, żebë tam cekawòsc lëdzkô zazérała. A czej wëbije gòdzëna, tej òn sóm nen strach òdnëkô. A jô bë ce tam żódną miarą nie pòsłôł, bò móm nôdzejã w Bògù, że mie jinszą mëslą natknie. Marta òb ten czas sedzała przë kòminkù i wiązła. Jô, zdrzącë, jak òdżin z kòminka czerwienił ji lica i złocył włosë, przëbôcził jem sobie, jak më w gromadze czëtiwelë Genowefã i jak jô jã òngi przenôszôł przez rzékã i czuł ji bijącé serce przë mòji skarni. I przëszło mie tak do głowë: Czejbës të bëła mòją królewiónką, jedno wezdrzenié òczu wrócëłobë mie mòc i zdrowié. A tak jô ùmrzéc mùszã. Jesz rosa leżała na łąkach, a wëstëdzoné kòminë nie dichałë jesz dëmã do nieba, czej mie Michôł òbùdzył i mówił: Òbleczë sã, zmówi pôcérz i pòj ze mną. Miôł na sobie dużé bótë rëbacczé, tak że òblôkającë sã jô béł ùdbë, że òn mie chce wząc na rëbë. Tak jô rzekł: Niewiele bãdzece mielë ze mie pòcechë, bò nie wiém, czë ùcygnã jadra. Nie mdzesz cygnął jader, Remùs, ani jinszi robił robòtë, le pùdzesz ze mną. Niech tak bãdze, rzekł jem. Czej jem sã òpòrządzył, Michôł zabrôł mie drogą kù ławóm do Lëpna. Jak më przëszlë do rzéczi i weszlë na ławã, tej òn sã stanowił i rzekł: Nim pùdzemë dali, pòchil sã nad wòdã, jaż ùzdrzisz, jaczi të jes żôłti. To bãdze mie pòmagac. Zrobił jem mù do wòlë, chòc wiarë we mie nie bëło. Wòda bieżała czëstô jak szkło, a na ji dnie bielił sã piôsk. Wëdôwała sã snôdkô, a jednak jô wiedzôł, że w tim môlu stojącémù wòda sygô do pasa. A jô patrził, żebë rozeznac żôłtą krôsã mòjich lic. Ale jô widzôł le swòjã ceniã na wòdze. Nie wdarzącë sã nick wiãcy, ùczuł jem òd razu klasniãcé w plecë, żem nie strzimôł i jak kam wjachôł w wòdã. Srodzem sã ùrzasł, bòm przez całą chwilã nick nie widzôł, le wòda mie w ùszach grała, a zyb przeszëwôł jak szpilkama. Jak jem sã dostôł na nodżi, wszëtkò we mie drëżało òd zëbù i ùrzasu. Czej jem wòdã wëcarł z òczu, widzôł jem dwa kroczi òd sebie w wòdze Michała, żebë mie retowac. Pòdôł òn mie rãkã i rzekł: „Terô pòj”. Mòckò mie bëło dzywno, bò nicht jinszi jak òn mie nie strącył w rzékã. Ale tak mie zãbë ò zãbë zwòniłë, żem ni mógł słowa wëpòwiedzec. Òn nick wiãcy nie rzekł, le cygnął mie dodóm. Òb drogã pitôł: „A zlãkł të sã?” „Jakùż jô sã ni miôł zlãknąc, czej żesce mie, Michale, strącëlë z ławë jak psa?” „Czej le jes sã ùrzasł, to i dobrze”, òdrzekł Michôł. I dłudżima krokama cygnął w stronã pùstkòwiô, jakbë béł kòntent ze swòji psotë. Ale jak më zaszlë na pùstkòwié, tej jô ju wszëtkò widzôł jak przez dôkã. Michôł mie wiódł nié do stani, le do dwòru, a tam ju Marcjanna przede dwiérzama żdała. Pewnie òni bëlë na mie ùmówiony. Jizdebka biôłô tam bëła bòkã czelôdny. Żdało na mie łóżkò, wësok wësceloné. Michôł mie pòmógł mòkré ruchna zeblakac i kôzelë mie legnąc. W łóżkù delë mie sã czegòs gòrącégò napic i nakôzelë, bëm spôł. Nie wdarzã sobie, czë jem béł w spikù, czë jem téż to widzôł na jawie. Ale wkół mie jãłë gòspòdarzëc nôrozmajitszé ùkôzczi. Wëszłë wrota ze stodołë i maszerowałë kù mie. Dużô kòpica sana jãła sã kùlac przez òbòrã prosto na mie, jakbë mie chcała ùdëszëc. Tej znowùm béł w kòscele, jak mòja królewiónka bëła zdôwónô. Sedzôł jem w mòjim cemnym nórcëkù i zdrzôł, jak òna, biôłô, na sztôłt gòłąbùszka, a pańskô, jakbë miała kòrónã na głowie, szła do wôłtôrza. A czej sã ju wrôcała, tej jem chcôł wëskòczëc jak òngi, ale pôrã rãk mie strzimało i zawòłało mòje miono. Tej jô przëszedł do sebie i wezdrzôł. A to bëła Marta, chtërna mie strzimała i patrzała na mie òczama mòdrima jak kąkòle. A jô sã czuł tak słabi, żem legł na wznak jak nieżëwi. Jinszą razą jô widzôł biôłi zómk, ten sóm, com gò jesz za knôpa ùzdrzôł pòd kòrunowóną jarzãbiną. Przede mną bieżała rzéka, a pò rzéce w czôłnie zaprzãgniãtim we dwa kôłpie płënãła królewiónka. Òne trzë ùkôzczi, chtërnym miona Trud, Strach i Niewôrto, rozstąpiłë sã, bë dac ji swòbòdną drogã. A jô stojôł na kraju, jak bòsy Remùs, i żdôł, bë mie pòznała i co rzekła. Ale òna płënãła, jakbë mie nie bëło, pòstawnô, piãknô jak cud i wiôlgô. Tak jô zawòłôł: „Królewiónkò zómkù, nie pòznajesz të swòjégò służkã?” A òna wezdrzała na mie swòjima królewsczima òczoma i rzekła: „A gdze të pòdzôł mój złoti miecz?” Tak jô krziknął z wiôldżégò ùrzasu i pôdł na zemiã, bò jem wiedzôł, ni ma ju złotégò miecza pòd jarzãbiną. Tej jô znowù bił sã z nima trzema ùkôzkama i dobiwôł jem na nich, a òne prëskałë precz na wszëtczé stronë. Czej jem tej wëszedł na krôj, sedzało tam straszëdło Niewôrto. W bëstrëch ruchnach sedzało, nodżi pòd sebie jak krôwc, na głowie miało mùckã ze sto zwóneczkama. Smiałë sã jegò òczë i gãba. Zatrzãsło głową, a sto zwóneczków zabrzãczało. Machiwało prawą rãką, cëskającë skarpã na lëdo. A kòżdi rôz, jak skarpã cësnãło, zatrzãsło głową, zazwòniło zwóneczkama, zasmiało sã i zawòłało: „Nie wôrto!” A jak jô przed tim straszëdłã stanął, nie wiedzącë, co robic, rozesmiało sã òno do mie na wszëtczé zãbë i wrzeszczało: „Cos të chcôł? Tec jô twòja białka!” Na tom sã tak ùrzasł, żem przëszedł do sebie i czuł, że miãtkô rãka, jak pùch ptôszi, leżi na mòji głowie. Òtwòrził jem òczë i pòznôł Martã. Czilenôsce razy mie kanãłë mòdré jak kąkòle òczë i znóné jak dzénné słuneszkò lica Martë pòprzez òmónë i ùkôzczi. Jaż jem jednégò dnia òdemknął òczë i ùzdrzôł nad sobą pòtcëwé lica Marcjannë. Tej jem pòczuł, że mie sã jesc chcało. Òna jakbë rozmiała, co móm na mëslë, pitała sã: „A chcôłbë të co zjesc?” A jô mrëgnął òczama, bò jem béł za słabi, żebë co rzec. Na to òna sã òbrócëła, pòdniosła zôtk do òczu i płakała: „Bògù chwała!” Na swiãtą Annã pòzwòlëlë mie wstac, zaprowadzëlë przede dwiérze na słuńce, gdze dwa drzéwka besu stojałë, cobë mie wiater òwiôł i słuńce ògrzało. A jô pòznôł, że wszëtkò bëło jak dôwni. Przëszedł pón i pani z dobrima òczama do mie, jak òjc i matka. Pón mie pògłôskôł pò czëprënie i rzekł: „Długò tës sã bił z mòcniészim Gòliatã niż za knôpiãcëch lat, ale przë pòmòcë Bòsczi jes dobéł.” Przëszedł Môrcën i knôp do bëdła i ze mną sã przëwitelë, jakbëm wrócył dodóm z daleczégò kraju. Kù reszce przëszedł i Michôł. Stanowił sã przede mną i pòwiedzôł: „Mòc Bòskô, kòmù namienioné, tegò nie minie. Szczescé òd Bòga, żes wëbłądzył z kraju òmón i smiercë do naju, bò bëm nie béł miôł ùbëtkù do gòdzënë mòji smiercë”. Tak òn to mówił, bò jem sã pózni dowiedzôł, że òn mie chcącë strącył w wòdã, bë ùrzasã mòjã chòrosc wëlékòwac. Drãdżé to bëłë léczi, ledwiem je strzimôł. Ale jak jem rôz strzimôł, tej chòrosc wëszła ze mie do nédżi, a pòmalëszkù przëbiwało mie mòcë w gnôtach. Pòtim słuńce wëgrzało, wiater wëwiôł, deszcz òpadł, a na Matkã Bòską Séwną jô znowù chòdzył za płëgã. Le bëło mie tak, jakbë ta chòrosc wëpôlëła we mie wôłtôrz z pësznym òbrazã, pełen widu i swiéc. Le szari pòpiół leżôł na dnie dëszë.